Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Удмуртия етӥнэз будэтӥсьёслэн кластеразы пыроз. Со сярысь верамын вал Сочиын. Инвестициосъя форумын Удмуртия даслэсь ятыр тупанкылъёс гожтӥз. Дун курытэк ӟеч ужъёс быдэстон, сыӵе дэлето ньыпетэз нуо вылазы волонтёръёс. Светлана Добрякова тодматскиз Сюрногуртын улӥсь бадӟым сюлэмо адямиосын. Кузебай Герд улэ асьмемын ӵош. Таӵе нимын элькун конференция ортчиз Вавожын. Со азьланьтӥз Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсты. Удмуртия етӥнэз будэтӥсьёслэн кластеразы пыроз. Со сярысь верамын вал Сочиын инвестици форумлэн берпуметӥ нуналаз. Сегодня замминистра промышленности Российской Федерации подтвердил, что мы в этот кластер войдём как регион, а значит, наши либо производители, либо переработчики смогут получить доступ к более дешёвым лизинговым программам, они смогут получить государственную поддержку федеральную, и мы, в общем-то, вот в эту цепочку кооперации займём своё место. Огъя инвестици форум ортчем нуналъёс куспын 11 соглашениос гожтэмын вал. Кылсярысь, «Мечел» компаниен гожтэм документъя Ижсталь завод продукцизэ Татарстанысь автомобиль поттон заводъёсы вузалоз. Мукетыз ӧр — Камбарка портэз транспорт-логистика центр карыса азинтон. Озьы ик Удмуртиын дышетон кластерез азинтонъя концепция кылдытэм луоз. Сое дасяны юрттозы калык хозяйствоя но Росси Президент бордысь кун службая академиысь тодосчиос. Это соглашение про деньги. Где-то напрямую, как результат, ближе к концу года, где-то, значит, опосредованно через реализацию субпроектов. Но мы себе ставим задачу через вот эту работу как минимум 6-7 миллиардов рублей, минимум, привлечь в экономику через вот подписанные соглашения. Россия азьмуртэз быръён нуналозь толэзь пала кылемын ни. Солы луыса куара сётон участокъёсын ужасьёс коркась корка, квартираосысь квартирае ветлыны кутскизы. Та ужлэн валтӥсь мугез — быръён нуналъя валэктонъёс сётон но избирательёсъя иворез выльдон. Уж шутэтскон нуналъёсы но мыноз. Мы бы хотели вам сказать, что 18 марта будут проходить выборы президента Российской Федерации. Да, в курсе, да. Знаете, да, об этом? Да. А вот хотим давать вам пригласительное, небольшой информационный материал. Ознакомьтесь, здесь адрес вашей комиссии, где она находится, чтобы вы пришли, проголосовали. Быръёнъёсъя комиссиосын ужасьёс озьы ик нимысьтыз валэктон уж нуо студентъёс, вахта амалэн ужасьёс яке мурт квартираосын улӥсьёс пӧлын. Ваньзы соос 18-тӥ южтолэзе та нуналлы кыӵе интыын луозы, отын ик куаразэс сётыны быгатозы. Ватсалом на, избиркомысь ёзчиосты одно ик квартираосы лэзёно шуыса куронэз ӧвӧл. Но лэзиськоды ке, одно удостоверенизэс но паспортсэс куроно. Удмуртиысь вань пичи каръёс федерал конкурсэ пыриськозы. Вожвылъяськон пичи каръёсын но историй поселениосын тужгес усто амалъёсты, практикаосты пыӵатонлы сӥземын. Элькунысь лэсьтӥськонъя министр Иван Ястреб пусъемъя, со калык шутэтсконо интыосты выльдон понна коньдон басьтыны луонлык. Вераськон мынэ ватсаса висъяськыны быгатӥсь вить миллиард манет сярысь. Конкурсэ пыриськон понна улос котькӧня куриськон сётыны быгатэ. Валтӥсь ужпум — проектэз 2019-тӥ ар пумозь улонэ пыӵатоно. Ӝегасьёс коньдонэз берыктоно луозы. Дун курытэк ӟеч ужъёс быдэстон, сыӵе дэлето ньыпетэз нуо вылазы волонтёръёс. Та ӧр туала вакытэ ӟеч азинске, йыло солэн ёзчиосыз но. Дэбес ёросысь Сюрногуртысь волонтёр отрядэз куинь ар талэсь азьло куинь нылъёс мытӥзы. Али соос школаез йылпумъяса гуртысь кошкизы ни. Нош гуртысь волонтёр отряд ужзэ азьланьтэ, собере татын быдэс ёросын адӟем карымоносыз волонтёръёс ужало. Марина Ивановаез волонтёр отрядэн кивалтыны асьсэос пиналъёс валтӥзы. «Метёлка» нимо огазеяськон куинетӥ арзэ ужа. Нырысь вал куинь адями, табере унолы тросгес. Нылпиос ӝуась синъёсын лыкто но лыкто. Толон учыр вал, пи, куатетӥ классын кадь со дышетске, Вова, лыктӥз но шуэ: «Мынам, пе, дорады лыктэме потэ. Вань, пе, нылъёсмы классысьтымы дорады ни, мынам, пе, тоже тӥледын ужаме потэ». Со ужа «Краеведение» пыр. Озьы ик луоз вераны волонтёр шуса, но вот табере со официально волонтёр луоз. Тани самый со Владимир. Туннэ пияш зэмос волонтёр луоз. Сое эшъёсыз нимысьтыз йылол пыр потто. Пиналъёс сое асьсэос малпазы. Малы одно сылалэн ву, малы эгес, со сярысь нокин вераны уг тоды. Но та йылол пыр пото Сюрногуртысь волонтёр отрядэ пырыны вань мылкыд карисьёс. Кужмо ву, ческыт. Владимир выемын шаертодонъя ужъёс пушкы, табере азьпала бадӟымесь ужпумъёс пуктэ. Планируем сотрудничать с музеем «Сибирский тракт» по экскурсиям и по многим другим направлениям. Далее. Пишу краеведческие работы, каждый год отправляю на различные конкурсы. Так. Ну, в волонтёрский отряд я захотел вступить, потому что очень люблю участвовать в разных мероприятиях. В общем, к общественной жизни приспосабливаемся. Владимир волонтёр ӧре вамыштӥз ке но, эшъёсызлэсь висъяське на, дэремез кечато ӧвӧл. Гардеробаз сое одно басьтоно луоз. Али пиналъёс матыктӥсь праздникъёслы концерт дасяло. Ужрадъёс ортчытон соослэн одӥгез ужзы. Собере спорт, патриотизм, экология ӧръёсты нуо. Нырысь валысь ужзэс валасьтэмъёс трос гинэ вал. Нырысетӥ араз ми утялскимы сюрес кузя, вить кузя гинэ. Милемдыз ваньзы серекъяло табере. Мон ачим но гордэктӥсько, ма пе, та кинлы ке кулэ-а, ӧвӧл-а шуса. Кылем арын потӥзы ӝыны гурт, потӥзы. Соос адӟизы, со ведь чылкыт, ми лэсьтӥськом соослы, и пиналъёс но, нырысетӥ классысь дышетскисьёс но потӥзы. Та ужен вырисьёслэн азьланяз луоз асьсэлэн. Асьсэос быгатозы мылкыдзэс шараяны, уз кышкалэ ни соос. Самоуверенность адямилэн луыны кулэ, нылпиослэн луоз. Уж борды но басьтӥськозы, вылезлэсь уз кышкалэ. Сюрногуртысь волонтёр отряд ёросын тужгес но устоез. Берло кык арзэ егитъёс ӟеч ужъёс быдэстонъя нырысетӥ луо. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузебай Герд улэ асьмемын ӵош. Таӵе нимын пумиськон элькун конференция ортчиз Вавожын. Со азьланьтӥз Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсты. Муспотон покчиос усьтӥзы конференциез. Соку ик шуныт, куное ӧвӧл, доре вуэм кадь мылкыд кузьмазы. Ӵапак сое пусйизы ваньзы Вавоже вуэмъёс. Нош котькудзэ та залын пукисез даурлэсь трос дыр ортчыса огазеяз Кузебай Герд. Котькуд даур вае котькуд калыклы батырез. Нош сыӵе адямиос Кузебай Герд кадь, соос сю аръёс но, сюрс аръёс но ортчыса, соос калыклэн историяз всё равно кылё, одно ик кылё. Конференция туэ 21-етӥзэ ортчиз. Мар выльзэ вераны луэ на кадь, но тодосчиос, дышетӥсьёс, дышетскисьёс котьку но выль материалъёсын лыктыны тыршо. Вавож ёросысь Гурезь-Пудга школаысь Светлана Щёткина пиналъёсын ӵош Кузебай Гердлэн дышетскисьёсыныз но соин ӵош ужам адямиос сярысь доклад дасяз. Соос вашкала 20-тӥ аръёслэн кутсконысьтыз туспуктэмъёсты шедьтыны быгатӥзы. Тани, тани татын Кузебай Герд, туж умой адӟиське со татын. А тани Шубин Афанасий Потапович, со милям дышетскисьмылэн песятай, кызьы солы правнукез луэ, прадедыз. Табере та туспуктэм утиське Кузебай Гердлэн музей юртаз. Татысь экспонатъёс арысь аре йыло, одӥгез тужгес дуноез — Гердлэн куараез. Та куаралэн музей юртэ вуон сюресыз туж кузь луиз. Нырысьсэ тодосчиос сое Гурезь-Пудгае вуттӥзы 88-тӥ арын, но музее ӧз кельтэ. Со туж вал сыӵе волнительный. Кылзыны сое, собере со милемлы сое ӧз кельтэ татчы, нуизы сьӧразы, и али гинэ интернет пыр милемлы шедьтӥз Виктор Николаевич Денисов, и со милемлы сое сётӥз. Пётр Денисов конференциын тунсыко ӵектонэн потӥз: кылдытоно тодмо адямиослэн куараосынызы галерея. Тунсыко малпан, уж трос. Кузебай Герд котькытын яркыт, адӟымон пытьызэ кельтӥз. Чеберлыко литература, музей, удмурт школа, этнография. Со али но пыдэстэм шыкыс кадь. Мылкыд карисьёс туннэ но выльзэ, тунсыкозэ шарае поттыны быгатозы. Уж тырмоз ваньзылы. Ӵалякгес вырӟоз тодмо нимын тодосчиос борды итӥськизы ке егитъёс. 21-етӥ конференциын соос ӧжыт ке но вал. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузебай Гердлы сӥзем конференциын пусйизы удмуртлык ӧрын тужгес но трос но пайдаё ужам адямиосты. Туэ соос кык: Вениамин Ившин, Удмуртиысь но Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, «Удмуртия» книга поттоннилэн азьвыл кивалтӥсез, Надежда Пахомова, Пияса ёросысь Удьяди гуртысь «Инвожо» калык ансамбльлэн кивалтӥсез. Котькудзэ залын пукисьёс кичабонъёсын пумитазы, шуныт кылъёссэс ӧз жалялэ. Нош премия басьтэмъёс огкылысь пусйизы: бадӟым уж асьсэды данъян вылысь лэсьтэмын ӧй вал. Вашкала гуръёсыз мон туж яратӥсько. Вот со вашкала гуръёсыз именно мед кырӟалозы кадь потэ, со мед кылёз калыклы. Мон кинлэсь ке но басьтыса кельтӥ ук сое, и табере пинал калыклы сое кельтыны кулэ. И али тани нылпиосын ужасько, соослы кельтэм потэ, соос мед яратозы тоже фольклорез. Эшшо одӥг преми витё вормисьёссэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания трос чеберлыко ӵектосъёсты улонэ пыӵатӥз ни. «Элькуновидение», «Арлэн кырӟанэз», «Быдӟым Вормонлы сӥзьыса крезьгуро» фестивальёс. Та радын ӟеч сямлы пыӵаз «Адӟем карымон» преми сётонъя ӵектос но. Куинетӥ арзэ калык пӧлын юалляськонъёсъя вормисе потэм кышномуртъёсты но воргоронъёсты пусъё пӧртэм удысъёсъя вить номинациосын. Юалляськон мыноз 28-тӥ тулыспалозь, нош нырысетӥ южтолэзе вормисьёсты сӥлы карон ужрад ортчоз. Эгра ёросын улӥсьёс «Адӟем карымон» ужбергатӥсь номинациын пусйыны дэмлало Надежда Лекомцеваез. Эгра ёросысь одӥгаз куашкан калэ вуэм гуртын пельнянь кутонъя огазеяськон усьтӥськиз укмыс ар талэсь азьло. Басьтӥськиз та уж борды Лекомцевъёслэн семьязы. Юрттӥськыны вазиськизы гуртысьтызы ужтэк пукись кык адямиослы. Одӥгез соос пӧлысь Нина Шишкина. Георгиевна шуиз: «Лыктэ, пе, ужан». И мынам сыӵе мон шумпотӥ, мон прямо тэтчасько вал, сыӵе мон шумпотӥ, что наконец-то, пе, мон коньдон басьто, сыӵе ужаломы ни, уж луоз наконец-то. 10 ар мон озьы ужатэк улӥм вал ми Мукартыным. И тӥни та предприятие кутскыса, весь прямо сыӵе настроением, каждый нунал ми как на праздник татчы лыктӥськом. Укмыс ар талэсь азьло Лекомцевъёслэн кутскем ужзы арысь аре паськытаз, усьтӥськизы выль цехъёс, гурт калык понна выль ужан интыос. Туннэ предприятиын 200 пала адями тырше, ужаны ветло шаермылэн пӧртэм интыосысьтыз. Ужаны ветло милям соседний деревняосысь, Сэпысь быдэс автобус милям ветлэ, асьме районыштымы ик, и Балезинский районысь трос кузя ветло. Кыдёкысь ужаны ветлӥсьёслы юри график но кылдытӥзы. Кык нунал ужало, кык нунал шутэтско. Чакламын соос понна нимысьтыз кунокуаос но. Ваньмыз со возьматэ кивалтӥсьсылэсь, Надежда Лекомцевалэсь, адямиез гажаны но дунъяны быгатэмзэ, но соослэн улонзы сярысь сюлмаськемзэ. Туж умой ужмы, туж умой, туж умой верасько миленымы, ноку но уг куарето. Ӵукна но лыктэ ке, шумпотса вераммы потэ, лыктӥз шуса. Адӟеммы потэ. Калыкен вераськыны быгатэ, ужез умой нуыны быгатэ, мылкыдыз лякыт, капчи мылкыдо котьку, миленымы лякыт вераське, ужзы пӧрме, кутскем ужзы. Лекомцевъёс дорын ужасьёс гинэ ӧвӧл, быдэс Эгра ёросысь улӥсьёс вылӥ дунъяло Надежда Георгиевналэсь ужзэ азинлыко нуыны быгатэмзэ, но эшшо но адямилыко луэмзэ. Соин но татысь калык Надежда Лекомцеваез «Адӟем карымон» нылкышноос пӧлы пыртыны ӵектэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия ужалоз промышленной туризмез азинтон бордын. Кулэяськон вань. Ижысь автозаводэ предприятие берлозэ усьтэм ӧсъёс ужрадэз радъяку вуылӥз 30 сюрс адями. Автозавод борды тӥскысалзы ке мукет предприятиос, Удмуртиын туризмъя эшшо одӥг тунсыко ӧр кылдысал, пусйиз Александр Бречалов. Элькун тӧро озьы ик оскемзэ вераз: та уж Ростуризмен ӵош азинскоз. Удмуртиялы но федерал агентство куспын соглашение кутэмын. Нош гастрономиен герӟаськем туризм шаерамы арысь аре калыкез кыске. Одӥгез сыӵе сиён-юонэн герӟаськем фестиваль, пельняньлэн дунневыл нуналэз, Ижкарын шулдыръяськонын ортчиз ини. Табере куноосты витё Эгра каргуртын. 17-тӥ тулыспалэ татын усьтӥське куинетӥез «Пельнянысен Китайозь» нимо праздник. Пӧраськонлы сӥзем огъя Россия фестиваль нырысьсэ ортчиз Эгра ёросын. Соку празднике пыриськизы элькунысьтымы сизьым ёросъёсысь пельнянь лэсьтонъя предприятиос. Туэ фестивале пыриськон сярысь вазиськизы ини элькунысьтымы вань ёросъёсысь мылкыд карисьёс. Озьы ик бускель Пермь, Киров, Бигер но Башкир улосъёсысь куноос. Вераны кулэ, ӵектос пыртэмын Россия калыкъёслэн тупаса улонзылы но калык сямъёсты утёнлы сӥзем федерал программая. Нош Ижкарын 17-тӥ но 18-тӥ тулыспалэ йӧ скульптураосъя «Удмуртский лёд» нимо фестиваль ортчоз. Берпуметӥ нуналаз тыметлэн ярдураз шоу радъяськоз. Со огазеялоз йӧ скульптураосты, тылэз но крезьгурез. Та нуналэ ик но нуназе Лудорвай музей-заповедникын вӧйдырез келяны ӧтё. Кырӟанъёсын, табань мильымен, тол сульдэрез сутонэн. Шулдыръяськон азьын уз люкеты дышетскон но. 17-тӥ тулыспалэ кык кылолыкъя «Билингва» центр выль семинар радъялоз. Таиз радэ тодматозы телерадиопрограммаосын, печатласькись ужъёсын, нылпиослы берло дыре потэм шудонъёсын, книгаосын, кылдытэм мультфильмъёсын. Та дыр понна ваньмыз. Выльысь ик пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.